Zo, goeiedag iedereen. Nu zal ik dus door de Klinkse bossen gaan naar het grenspunt, het Klinkspoor dus met België. Zo, beste mensen, welkom in België, meer bepaald Oost-Vlaanderen. Opname gestopt.